Bia kä mal kä Nuɔr Online TV, banɛ ruac kɛ ta̱a̱ danɛ lɛ ti ŋuani kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela. Tëëkɛ ruac mi go̱r ni wä dee lar yɛ kɛ mi nan tuɔɔk. Kɛ kɔr gua̱thin pay wee canɛ ruac kɛ Gambela tëëkɛ mi riɛk mi tuɔɔk thi̱n, cɛ kɛ ta̱a̱ security kä mi lat yɛn, mi cia liŋ ni wä tëëkɛ riɛk ti tuɔɔk. Gua̱th mɛ ca lat wä Bär tëëkɛ warɛga mi ci kɛn gɔaa Doctor Abiy Ahmed, lar kɛn ni wä dee Nuɛr dee kɛ wec kä Gambela, ce̱tkɛ mi lat kɛn ni wä i̱ kɛn mun dan te Nuɛr thi̱n i̱ ɛ mun diɛn, ci mun Nuɛri. Ɛn ɛmɔ, wa ci kɛn thop ɛn wi̱ni. Nyɔk lɛ dan lat kɛn ɛ wa nɛy tin kɔn in ci kac dɔɔr, ci kɛ wä rom ɛn duundɛ wä kɛ Bär. Nɛy kɔn ci kac dɔɔr tɛmɛ kɛ Bär, ti cɔɔr rɔ̱diɛn ɛn ɣöö the United Panywa Movement, ɛ lo̱ kɛ Bär tin kɔn ci rɔ̱diɛn la̱t dɔɔr tɛmɛ kä Gambela. Kɛn nɛy ti tɔ̱ tin ci kac dɔɔr, ala kɛn ci kɛ rial i̱ kɛn ɣöö bikɛ Nuɛr bikɛn kɛ näk. Kɔn nɛy ti kɔn go̱rkɛ dee näk kä Gambela kɛ Nuɛr ci kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ci kɛn movement ɛmɔ kiɛ ta̱a̱ ci kɛn rial i̱ kɛ, ci kɛn rial kɛn ɣöö bikɛ Nuɛr bikɛn kɛ mak. Duundɛ ɣöö go̱rkɛn ɣöö ku kɛn lɛ duam ɛn ɣöö i̱ kɛ nɛy ti kɔn cual kɛ Oromoni. Oromoni ti kɛn kɛ mɛn cual i̱ buɔ̱ndiɛn danɔ ti dɔɔr. Go̱rkɛn ɣöö bikɛ rɔ mat kɛ jɛ ci ɛn tharɛ. Nɛmɛ go̱rkɛn ɣöö bikɛ Nuɛr näk bikɛn a cak Oromoni. Oromoni kɛ Nuɛr kɔn te Gambela thilɛ kɛ riɛk. Duundɛ ɣöö Bär ɛ kɛn ti kɛ movement ɛmɛni. Warɛga danɔ ci kɛn gɔ̱r bä ca lat ɣöö ci warɛga mi cup lɔcni a dhɔ gɔaa ɛn ɣöö dee kɛn gɔ̱r di, gɔ̱r jɛ Doctor Abiy Ahmed. Nɛmɛ mɛn ba ŋa̱c ɛ nɛy ti kɔn la Nuɛri rɛy wec kä Ethiopia. Ti ci kɛn ci päl piny cɛ jɛ go̱r, go̱rɛ jɛ bi na ruac kɛ kɛ, kiɛ ba tin kɔn kɛn ka gɔ̱r ba jɛ ŋa̱c. Kɛn ti kɛn mi cɔal i̱ Clubhouse. Gua̱th dan la kɛn Nuɛri la kɛn wiak kuth thi̱n, mi go̱r kɛn ɣöö bikɛ nap kɛn kɛ näk jɛn gua̱th dan la kɛn ruac thi̱n. Nɛmɛ ɛ mi ca kuɛn ɛn ɛmɔ. Tëëkɛ mi ca thop ɛn ɣöö dee nɛy diaal kɔn la Nuɛri kä Gambela dee wi̱diɛn, dee ti cuŋkä kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci Bär, ci kɛ rial kɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö dee kɛn Nuɛri, dee kɛn kɛ näk. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi go̱r kɛn tämɛ ɛn ɣöö dee Nuɛr dee kɛn ɛ ŋa̱c ci Nuɛri ci kɛn dee biɛt. Ɛ jɛn mi kualɛ go̱r ni ɣöö dee nɛy diaal dee kɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛn lɛt Gambela rɔɔdɛ jɛn tämɛ dee kɛn ŋa̱c. Gambela kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛt i̱ ciɛ thil riɛk mi te thi̱n. Ti nɔ mi cia wä kä Bär in kɔn ti la intellectual ikin ti lat kɛn kɛ nyiŋ däkä ciɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dee Gambela dee wä nhial, dee wä nhiam kä jɛ. Ɛnɔ, go̱r jɛn ɔ bia nɛmɛ nɛn. Mɛn pay lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ, kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn pay wee ca lat wee tëëkɛ dee mɛn ti ca duec kui̱cɛ da̱a̱n ti kä Gambela kä jap jap. Ɛn ɛmɔ, mi ca lat kɛ ta̱a̱ da̱a̱n lɛt ŋuan rut in kɛ jɛ. Kual kui̱cɛ ni wee ŋu bi dua̱c kɛ dee yɔ ŋɛn ni wee jap jap thiee kɛ kɛn kɛ Bär. Bär cikɛ wä dɔɔr cɛ mi ŋäc yɛn. Ɛn ɛmɔ, mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t ɔni, ba jɛ nuŋ yɛ, mi tëë mi ci tuɔɔk in wi̱ni mi. Kɔn tämɛ tëëkɛ mi ci tuɔɔk in thɔŋ mi. Ɛnɔ, ok. Kɛ ɣöö ta̱a̱ da̱a̱n lɛt ŋua̱r rut yɛ Gambela bɛcɛ. Ala mac mi ca jɛ yɔt. Gua̱a̱th mɛ ca lɔ ni ma ca yɔt tämɛ wa yua̱r in jɛ cuɛr. Alo ca yɔt ni jɛ, ci kui̱ riŋ tin kɔn in tuɔɔk. Duundɛ mɛn tuɔɔk jɛn ɛ. Go̱o̱ri jɛn ɣöö bi naath bikɛ tëë guic. Cäŋ ni mɛn Gambela ca guic jɛn ɣöö tëëkɛ security mi ro̱ŋ. Ci security mi ro̱ŋ mo̱o̱ni. Nɛ ti go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn Nuɛr dee kɛn kɛ pɛr kä. Kä pɛr diɛn kä kɛn Nuɛr ɣöö dee kɛn pek mi di̱i̱t dee kɛn naŋ jɛ lat dan kɛn a lɛɛr. Target diɛn ni ciaŋ ɛ New Land. Thilɛ gua̱r rɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɛn dee kɛn yar. Jɛn gua̱th mɔ kä ruaadɛ jɔɔ, go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn ni diaal kɔn tin te ro̱l Nuääri. Kä dee liŋ kɛ ruaacni yɛ ruac ɛmɛ dee yɛ liŋ ni ɣöö Gambela kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ ŋotdɛ kɛn tekɛ mal mi wuni. Ɛ na wi̱diɛn a ti cuŋkä kɛ na cɛ ci go̱o̱r ni ɣöö bi niɛn. Mi tëë mi ci tuɔɔk go̱o̱r jɛn ɣöö ba jɛ liŋ ni diaal. Ɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱r dee nyuak jɛ kɛɛl kɛ kui̱ Gambela ban nyuak jɛ kɛ mudɔ diɛn cucɛ pär wi̱i̱ jɛn ɣöö bi subscribe kɛ bi nyuak nath kɔ̱kiɛn. Bye bye. Bia tekɛ mal.